अगर हमर चैनल ला पसंद आवत हे, तो तुरंते सब्सक्राइब करा। छत्तीसगढ़िया 24 घंटा ले मैं केशव महंत, ब्यूरो प्रमुख, रायगढ़। जनसंपर्क यात्रा म कांग्रेस के सुर, उमेश के ताल। खरसिया विधानसभा के यशस्वी विधायक श्री उमेश नंद कुमार पटेल हर जनसंपर्क यात्रा बेला म कांग्रेसिया मतदाता मन के भीड़ के रेला अब्बड़ बाढ़त हे। अइसे लागत हे कि उमेश पटेल हर ये बार विधानसभा म कांग्रेस के गढ़ म अपन फिर से दावादारी के पंचरम गाड़त हावय। गांव-गांव जनसंपर्क यात्रा के दौरान उमेश पटेल हर लइका सियान, दाई महतारी, सज्जन लोगन मन के चरण स्पर्श करके आघू बढ़त हावे। कांग्रेस के सिद्ध पुरुष शहीद नंद कुमार पटेल के अविरल गाथा आज भी लोगन मन के दिलो दिमाग म अपन छवि बनाए रखे हावे। जिहां विधानसभा क्षेत्र के गांव-गांव म नंदू भैया अमर रहे के नारा लगत हावे, घर-घर मुहाटी म जाके छोटे बड़े लइका सियान, भाई भौजी मन के रणविजय होए के आशीष बटोरत हावे। बादीमाल, केंसरा, सुर्री में जनसंपर्क बेला म उमेश नंद कुमार ला मतदाता मन के लाड़ प्यार दुलार जोरशोर से मिलत हावे। जनसंपर्क बेला म अइसन लागत हे कि उमेश पटेल हर कांग्रेस के सुर म ताल से ताल ठोंकत हावे। जनसंपर्क बेला ला कांग्रेस म बनाए खातिर युवा कार्यकर्ता नरेश तिवारी, मकरध्वज पटेल, मधुसूदन पटेल, अजय सिदार सहित दिग्गज कार्यकर्ता मन अपन पुरजोर प्रयास करत हवं। आपके मोहल्ला, आपके द्वार पहुंचे हन, आपके आशीर्वाद ले बर सबो संगी साथी मन के संग में। ये वही भाजपा पार्टी है जोन हा किसान मन ला ठगे रहिस, 2100 रुपया समर्थन मूल्य करहां और 300 रुपया बोनस देहां करके ये ठगे रहिस, और ना तो 2100 रुपया समर्थन मूल्य करिस, ना 300 रुपया के बोनस ला दिस। यदि चुनाव के नजदीक आइसे तेई साल बोनस तो दे। आने वाला समय है कांग्रेस पार्टी के, और कांग्रेस पार्टी के अभी के चुनाव में जो माहौल है, जो पेपर है, टीवी है, उनमें जो सर्वे होथे, उनमें ये पता चलथे कि ये बारी कांग्रेस पार्टी के सरकार बनथे। कांग्रेस पार्टी के अगर सरकार बनी तो, कांग्रेस पार्टी के अगर सरकार बनी तो मैं आप लोग बताना चाहां कि आज सबसे ज्यादा तकलीफ अगर कोनो चीज से गांव के आदमी मन है तो हमारे बिजली के बिल से, बिजली के बिल ला लेके सब परेशान है। पिछले 5 साल में 5 गुना बढ़ गिसे। कांग्रेस पार्टी के सरकार बनते ही बिजली के बिल की कीमत ला कम किए जाही, आधा किए जाही। उमेश भैया जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद। किसान मन ला मैं बताना चाहां कि जतकी साल के बोनस ला रमन सरकार ठगे हे, ओतका साल के बोनस के भरपाई एकमुश्त कांग्रेस पार्टी के सरकार बनते ही ओला करही, ऐसे वो निर्णय ले। उमेश भैया जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद। जी बताइन, आउटसोर्सिंग के जरिए सरकार यहाँ के युवा मन ला छले। यहाँ के जो सरकारी नौकरी रहिस, चाहे स्वास्थ्य विभाग के, चाहे शिक्षा विभाग के, वो यहाँ के पढ़े लिखे नौजवान ला दे के बजाय आने प्रदेश के लड़का मन ला यहाँ नौकरी दिस। हमन विधानसभा में प्रश्न रखेन कि यहाँ का बते आने प्रदेश के लड़का मन ला नौकरी देथा, तो ओकर कहना रहिस कि यहाँ हमार छत्तीसगढ़ में पढ़े लिखे लड़का नहीं है। ओकर असली उद्देश्य ये रही कि ना तो यहाँ पढ़े लिखे नौजवान मन के कमी है, ओकर उद्देश्य सिर्फ ये रही कि आने प्रदेश के लड़का मन ला यहाँ लान के ओला चुनाव में कार्यकर्ता मन की तरह उपयोग करे और चुनाव में ओकर उपयोग करही हो। एकर बर वो यहाँ के नौकरी आने प्रदेश के मन ला दे। कांग्रेस पार्टी ये निर्णय करे है कि आने वाला समय में जब कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी, तो यहाँ जो नौकरी निकली, एकर हकदार सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ में रहने वाला इंसान के ही हाथ में। उमेश भैया जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद। गांव के जो बुजुर्ग हैं, सियान हैं, वो मन ला बताना, वो मन ला हर महीना बैंक के चक्कर लगवा के, मैं आप सब ले यही निवेदन करहां कि आने वाला समय में कांग्रेस पार्टी के सरकार बनते ही कोई ला भी बैंक के चक्कर लगाए के जरूरत नहीं पड़े। आप सब ला घर बैठे हुए समय में पेंशन के पैसा मिल जाए। नुकसान होइसे 3 साल के बोनस के इसे, वो सारा बोनस के पैसा ला कांग्रेस पार्टी या सरकार के जो था, ओकर भरपाई करे के काम ला करी। आप सब लोग यही कहां कि आप मन के गांव से बहुत सहयोग, आशीर्वाद कांग्रेस पार्टी ला मिलत है, मिलत रही। आप मन ला यही निवेदन करे बर मैं आया हूँ कि जो आशीर्वाद प्रेम ये गांव से कांग्रेस पार्टी ला मिलत रही, हमारा मिलत रही, वो आगे भी बने रहे। और भारतीय जनता पार्टी है, बहुत धनवान पार्टी है। अभी चुनाव के तारीख हुइसे, अब चुनाव तक वो तरह-तरह की चीज यहाँ बांटही, तरह-तरह की चीज करी, कोई ला मोटरसाइकिल, कोई ला साइकिल, कोई ला टीवी, कोई ला फ्रिज, सब दिही। मोर तो ये कहना हे कि भाई जो भी दिही तेला ले लिहा, छोड़िहा जा। अगर हमर चैनल ला पसंद आवत हे तो तुरंते सब्सक्राइब करा। छत्तीसगढ़िया 24 घंटा ले मैं केशव महंत, ब्यूरो प्रमुख,